Akhudi ihsa khümchehjüba Jisu Khrista khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Hiba anyi zeh langsa Abüdongba yu nyinung shulüm yuzirüti khütoi palu kula dangkhidangnangnü yingyaro. Khütoi Abüdongba Jisu Khrista amüsaba kuyang ro konü dangkhidangnangnü pümro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Nührü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Suro mütsa adrong ronge Abüdongba-nü ihsa kukhidi apüm khümcho yoba jücho nengdang Tsingrangba khyang du mütozah ihsa apüm lümdrümpü anengse ko adichi amüla jünung. Tsingrangba yu khüdu münyichoe de lümkeh yanung shulüm tsüta khürü hiroh-i chomüchire. Thapcheh atsa adrong akhuzi chola suro mütsa chonü mükhechehba khuzi khangsoh khu. Adesü hütsü kyo atusü adrong te thapcheh khüdu ihsa lithro tila du mah ta limih apüm la aurüti khyang anengse jüba nyümong arangcheh lile. Ako Father's Day hiba nyümong sü thapcheh tsünü mükhechehnung tsü suro mütopü khu, tange thapcheh tsü khecho mükhecho hütsü mah ta palu kushirüla ko palu kukhila yuzi dangkhidangnangnü nüni khyang ko nüu khyang aurüti khyang dangkhidangnang atsa khüdu nyümkeh khejüba amüwanung tsü dirü khu. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apümnü atunyang müto aurüti khütoi lirong aurüti nengdang dangkhidangnang atsa khejüba bekhyah khesoh nyire. Hütsü chalake kukhi khütoi la Abüdongba rü bekhyah chiba aurüti müliba nü ying khüdi pümro. Abüdongba Jisu Khrista du tsü nührü kukhila au lile. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jünü nying liba dinü akoh ngunü nohlüm atsa khenung mükapnung. Hiba aurüti thapcheh hi kang müto lithro larünü checho kherü tsü chonü atu devotional ashibülung la khai lithro larütinü khi tsüba dangkhidangnangba ko nohlümbaba Tsingrangba yuse hiba thapcheh akhikyanü khenung lirong hütsü Sangtam Baptist Lithro Dimapur Women Ministry YouTube channel la müthehchehnunge. Hütsüeko ihsa apümnü SBLD Women Ministry YouTube channel hütsülanü ihsanü khangthu thingkhanglang khai lithro larünü thapcheh rungnüm yaro hütsüla ihsa apümnü amüwa ngunü Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jünung. Hütsüeko ihsa apümnü yorocho kyonü government-nü la shulüm tsi khüdu lanü sangre laro para khüdi püm konü mübünung kohle ba tsü khangthu yoba joma bela suro aichinü ihsa khüta nünü tsüroro amünyi ko lirüti ko mungkong dikehrüti dunü ashibülung ti tsü mülitanü kyo tsiyanunge. Hütsüeko palu kula dangkhidangnang YouTube channel tila dunü ihsanü Tsingrangba yuse baba nyichonü ko palu kula Bible baba khinü Abüdongba Jisu Khrista te chingkeh liba tsü mütsa ko akoh ngubanung ihsanü mükapnung. Tsingrangba yu khüdu nyichonung shulüm Abüdongba chahnü tase ching dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjejübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Hiba anyi zeh langsa nünü lede müi liba nü chah yuzirüti khütoinü nü yu khüdu nyichonung shulüm dangkhidangnangnü yingyaro. Ihrü nyiba müipi lasih king nünü khangthu jüng akoh nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü trorü kulangnangba sure tase chingcho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hiba anyi zeh lang Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu changdanung throchehba tsü Isaiah 45 arüh 9 ko 10, Isaiah 45 verses 9 and 10. Tsingrangba yunü hita yo lile. Alifü khüdunü akülüprü te retachehnung do. Aparü kyo fü khüdu du. Lishe tsünü atangrü te tu külüpro pü yochehnung do. Fü tsünü akülüprü te müsitsa pü yochehnung do. Khürünü hita turü te tuepü ih hita külüpcho pü yochehnung do. Tsingrangba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. Ihnü Tsingrangba te ih pümdrong atsa khüdubinü shulu atsa ashukeh khütaba müthricho ko complain thsanung mükoh. Uwa ko yanye te tuepü ih hiroh-i suro chorü, ako nümüsu chorü pü complain thsanungba ihnü müko. Tunüo ih sünang hütsü Abüdongba Tsingrangba-nü ih müsuroh-i tenü ih kyo thsipehpü. Hütsü kyo la tu ih suro choe, ako ade ih tsü süo hütsü due. Hütsüeko complain thsanung müko. Hila, limih la lüpcho. Abüdongba Tsingrangba-nü thsi yohpüjüba, nyitsarüti chahnü dikehpü, kanglungrü singdong lidong lüpcho tsü, tsülenü chong yohpüjüba, Tsingrangbarü lümcho la, Tsingrangbarü lümchung la, ihsa tsü yale, ako hütsüroh-i tu wünunge pü Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Isaiah 43, arüh 12 ko 13. Isaiah chapter 43, verses 12 and 13. Tsingrangba yunü hita yo lile. Tikehnung liba tsü ihnü choyohcho. Hütsüpü ih nührü tronung rocho. Yangpirü Tsingrang sünüsü hütsüta münguchi. Nührü I yuzi lile. Ih Tsingrang ko ih lede linung, izi denü süsü tsipunung müko. Sünüsü I nguchi mülichinung müko. Abüdongba Tsingrangba yu tsü tirako. Tikehnung licho ko tikeh yacho apüm ihnü choyohjong pehchoba. Ako izi denü süsü aparü Tsingrang hütsüre nguchinungba mühle. Abüdongba Tsingrangba-nü tu choyohcho hütsü choyohpehko. Abüdongba Tsingrangba zi tsü tirako hütsüeko Tsingrangba yunü yoba tsü. Tsingrangba-nü nyüpa müipi khyang lümchung baba, nü thingkeh baba, anguchinung baba. Chong yohpüjole, ako hütsüla du ihsa tikeh würe, ako hütsüroh-i tu tikeh wünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa nengdang tsülenü lümchung külüp yohpüjole. Tu suro, ako tu khüroh-i kingyebong ronge hiri apüm tsü Bible la yojong lile, hütsünü ihsa ngekanung ringnung tanung tusü mühle. Aya, thongyingrü khorü ihnü adüzita WhatsApp la clip khürü, video khürü müthehchehchoba, hütsüla khode thingchonang. Limih la tu tikehro, tu thsaro, hiri apüm tsü, adikeh lanü, hiroh-i thsanung epü, choyohjong lichoba, tikehchoba tu norü, ihnü yuchi lile. 2020, chakangkang hi, khüdubinü amütsa yola sü amütsa ubai, ako video clip la, müthehchehchoba ihsanü nguko. Kang adikeh langnü, bekhyah khikya lide, kingyebong mütsa, thongying, tsingkhinyebong mütsaba, khyungkhyunü, limih apüm tsukhangba. Hiba rümrünü, ade dashi phamüling soba, hitoi, ade sü bekhulang, hitai, hitai, khaulang, hiba atsa phamüling, tikehba khüta mütsa khoyade, khaulang la lurü nengdang phamüling ta choba, khaulang la yanglinü yangli ichi ta choba, amütsa khi amütsa tu, chakangkang hi, mütsarü ko, ako ihsanü yusiti la yuchi yurole, ko hütsü mah apüm mütsa. Ta chakang hi sü, tsülenü, bekhyah shulanü, Tsingrangba-nü rungnüm yohpüjüchoba, tikehrüba tu, hiba tsü asi mah norü. Solomon-nü yoba tsü, tu tikeh yaro hiri apüm tsü asi mah. Akhuziba la tikehcho adimi hütsü tikehre ko aronung la sü hütsüroh-i tu norü, asi mühle, ako yo lile. Ihsa müsuroh-i tenü, tikehrochoba ti tu, hütsüeko. Ta tunung ko, yohpüjang ko yorüba mah, ta ngesüla, ringkhang tekhangnungba mah, ta hiri apüm tsü, Tsingrangba yula yocho kyonü, tsülenü rungnüm yohpüjüchoba, ih nengdang, ako hütsüla, ihrü kukhi, ihrü akang, tsü yarü thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse jüba, bekhyah apüm la künyang longphinü wünung, ihsanü thingkeh yohbonung. Khode Tsingrangba-nü tsüle lümchung chong yohpüjüre ko yorünang ihnü lede lümchehroba tsü ih akang la tikehchoba ihnü ih akang yuzi khode sü münüchehre. Ih Longkhim town la kang hajar khüdu tsitaku kure 1990 kangnü tikeh kang anyüh youth pastor nguchiko 1993 kangtinü tikeh pastor nguchila züduba trota rochoe. 1994 August 10 nyümong Uwa Yanglila Executive Secretary nguchiyade, Ashimükhong, khiwa kha Jorhat la order thsacho thümko hinung charong ako yoko. Hinung chovanung thongcheko tange uwa nü alümla, lede nü 15 August, rochide, khiyu mütsa, along müzi chata chata rütsü 15 August khubadu chovanung nung ko uwa tsü August 10 nyümong chovanung thsachoba thecho cancel thsacho. August 12 nyangnyü evangelist, Ashimükhong evangelist uwa Oren Yuba, ako uwa arüh kukhi anyü rong ihsa la tseko hichongnung lüpcho linung lungkhemlang kadunung ko arüh kukhi anyü lungkhemlang karoko, ako dukan lanü, tseye khüdu khüdu, ako hichongba lüpcho likyaba khanglang, hichovanung hütsütade gari mühle, khüta mütsayade, Tuensang lang nü NST bus ating khüdu charocho tsü, aya, tsako, ko uwa evangelist banü rong, hila koro hikonü chovanung, ko koro tsü zangkede, uwa ko iyanyenü, aya, khangki khangliko, koro, apüm hila zangkeba, nü jane hichovo yang, ko yanglila, langba la zangcho yoba jang, ije thela nyela, itsu the kulang, khüdubi vaba, thapta pamba charonung, ako evangelist ba, anyü thela nyü chova soku, ako uwa ko iyanyü irü kulang roko. Hütsüla pekhe akhikya thapta pamba khanglang, uwa nü, ai, nüni rü 15 August la Paul müthinungba, arüh ade shajanung ko rong ha, va thingnung, ako yode, ihnü, nguchilire ko, nü je va thingya, ako yoko, uwa ko iyanyü va ko nü, crown la tsü, lungkhem crown la tsü va po, Paul tsü thingyale, Irü kukhirünü, a rong, turünü tsiba mübaba tsü sü mütsarü tsü, ije nguchi tsü khüdubi yoba linung, ako nguchi aikya licho tsü yoba liba, ije thela nyesa, crown lang tsü va ko, uwa nyetsü khüde pümrünang mümüthe, crown, gari lang chap tsü ije sapamba, ini, atherü yola achangba, Paul müthi yacho tsü, hütsü thingnü yako. Kikhang mülinü, Paul arühnü müthi yaba tsü, langjingbing lang müthi o chako. Ako, Paul ala khüdu adesü, kheyo chanü, arüh müthi yacho khali hütsüsü, sa ko tsü, langjingbing lang tsü müthi o chako, Paul anyeding, langjingbing lang müthi o chapeko, athorü müli, hütsüko ihnü thronung tsü dunung, te, irü kukhirünü, to, ako yocho, tange sasa müzüducho tsü ihnü, taturü, i tadu tsü dunung, ako nü tsü du, hütsü thronung tsü dude, rangmüla, fencing wire zingliko, fencing wire tsü vanü, electric post la yeke ba licho, electric post la athalang shurü tsü, müpnü ko, current tsü müpke licho la, hütsüla, kikhang müli, fencing wire la tsü ihnü thabanung kangcho, i hütsüla hocho. I hobo, minute 5, 6, 7 tsirü, sünüsü i mükhümchorü. Nyitsarü atung, gari lang la yaba, oh, pastor ba khanyingnü mükayale. Pastor ba, mürünü mükese yale, hütsüdu yorüma, ihnü mi yuchinü, hütsüdu chorüma la sünüsü i khümchonung müro. Aka uwa asunü, ashu la yaba ai. Tukalap nungba nyitsarü apüm shio tsirorü, tukalap chode. Pastor ba, khanyingnü mükayalele, pastor ba mürünü mükese yalele, ako yuchicho tsü uwa asu shang roba. Tso yo tsü dude, i atemi hila arüh akele, fencing wire la mareba, asacho kecho abinü nguko, ako ihnü mütheko, süreba tsü hie, adelo, ihnü, i khümchong ko yocho mah, tange ihnü, uwa tsingrang, i ninglang yanglila khechong, hütsüdu ila siking la yoko i changka beko, ako turo i thsachonang, ayonung müko, konda asang khanglang, i kangli rochoe, ako yukhe atikechoba, ihnü lede thap yore. Hütsü nyümong, i khümchonung khyanglang, uwa asu Jorhat lang, müchowa, tsingrang barü lümcho, theli, cancel thsasohcho, lungkhim lang karocho, ako tarik yanglilang müchowa sobo kulang rosohcho, ako crown lang wüsohcho, ako hütsüla, i khümchonung ying yasohcho, ako uwa asunü, tu iro khümchocho, tesü chonge ang. Yutsirüti, turü la tureko, atu Father's Day, atu aurüti nyümong, aurüti khyang jingring müjeng yaba, aurüti mümüiba, thelarü mümüiba, khütang akosha tiraleko, ihnü tsuche, ihnü yongche, iya kangla, chenge, ihnü müthe uwa asu limih la mühle. Abi akyashang limih yang tsibeko, i khümcho yobaba, abi akhu sobeko, ako ihnü yuzi jüre. Turü la ture, jünirü la jünire. Turü mükhi müku tasa. Anengse jang, kutsap ching dangkhidangnang jang, turüti khyang, aurüti khyang. Turü mükhüm la ihsa lireko. Chenge, imükhürü, mürürü, turü sasa müliba. Abüdongba Tsingrang du tsü uwai, Abüdongba Tsingrangba du tsü iyai ko, Tsingrangba chah du thengkeba tsü li yarübai, ta khütoi chenge turü aurü liro, ihsa apümnü aurüti khyang jingring jünung khütang atsata. Atu nyümong aurüti nyümong, Abüdongba Jisu Khrista khyang jingring jücho chah lake, anengse jücho chah lake, aurüti khyang kutsap ching jang na. Aurüti khyang anengse jang na. Turü mükhüm la ihsa lireko. Ih chenge, nührü bete yaba hi. Hütsü nyümong, 1994, 12 August nyümong. Ih hütsüla, sünung lichoba, changa beba lichoba, sünüsü ih mükhümcho. Tange uwa asunü roko ih khümcho yoba jüba, abi akyashang limih yangtsiko, atu Father's Day la. Ila uwa müliba khu tsinung eko. Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jo. Atu nyang müto. Turüti nengdang, aurüti nengdang anengse jang ko ihnü thali aurü lirüti te kihchire. Abüdongba Jisu Khrista yula tsitsa yo lile. Efesia akhi 2 arü 10 la. Asi azengtachola Ephesians chapter 2 verse 10. Tsingrangba yunü hita yo lile. Tsingrangbanü ihsa ade khüta liro, hütsüroh-i thricho, ko abinü Khrista la nguchi atsa akang nengdang ihsa thricho, khüi ihsa khyang nguchisohnung abinü rungnümjong licho, ako yo lile. Tsingrangbanü ihsa thriba, Tsingrangbanü ihsa yoba jüba tsü, abinü rungnümjong yoba jüchoba, hütsü tikehsohre, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang tsele rungnümjong yoba jüba nguchi tsü ihsanü hi ibekhyah-i, ako ibekhyah la nguchiba-i. Hi ikhyang jüba nguchi tsü hiba künyang longpinü. Limih nguchi thsang, Tsingrangba nguchi thsang, government nguchi thsang, tutu thsalenge, Abüdongbanü tsele nü khyang yoba jüchobanung, nü nengdang yoba jüchobanung, Abüdongba khyang anengse jo, Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu nguchinü, ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te tsitsa yo lile. Isaac au Abraham-nü kehsehnung lide, tsele nü Tsingrangbanü son apong khüdu rungnüm yoba jüchoba ihsanü lede yuchi lile. Abraham khyang tsele nü rungnüm yoba jücho, chenge nü tu suro la liro, atu tu suro la müta yonung, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba nguchi atsati, ako nohlüm atsati khyürü ihsa hila pümkhangle. Atu tu tikehbanung Abüdongbanü tsele rungnüm yoba jole, hiri apüm tsü Abüdongbanü ihsa khyang tsele nü rungnüm yoba jüchoba thsachonü, künyangse khyüchonung, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla dangkhidangnang, tu suro thsang, tu mütong, dangkhidangnang khyüchonung. Hütsünü, Reverend Paul-nü Thessalonika la liba yudsirüti te bekhyah apüm la anengse jang, ako mütozah dangkhidangnang, hütsü Tsingrangbanü nührü chahnü khinyeba tsü, ako yo lile. Bekhyah apüm la, tu mütonge tu thsange dangkhidangnang Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu tsehnung. Hila khode ihsanü Bible la thingrenang, Isaiah roh-i, Jeremiah roh-i, arüh müsuroh-i tenü, Abüdongba Tsingrangbanü müyejo throchehchoba. Ihsanü complain thsanung tusü mühle. Nü tu kyoro, nü tu suro la, ade liro. Nü alirü ade khingrü. Crorepati, millionaire thsanung kohle. Nü khüdubinü azikyah sünü mükhichiko, sünü mümütheba linung kohle. Tange, hütsüba tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü tsele lümchung yoba jüba tikehbarüba tueko. Abüdongbanü kohsha sohnung, amükong sohnung shulüm la khodesü münguchirü thsachonü. Ihsa apümnü tu suro la lirenang, hütsüba suro la, ko hütsüba jingdang la linü, Abüdongba khyang anengse jonü, künyangnü, Abüdongba nengdang nguchi atsa nguchinung, Tsingrangba yu tsünü, ihsa te tsitsa yo lile. Tsingrangbanü nüte, ko nührü kukhi te, ko nührü mülung te tu nyingchoro, hütsü khodesü abinü münüchare. Abinü khodesü hütsü mübechare khüta khüta tikehnung, khüta khüta müwajünung. Hütsüeko sünü tsüti ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista te complain thsanungba mah, tange dangkhidangnang, künyangnü tu suro roro, tu amüwanung roro, tu akosha roro, hiri apüm nengdang anengse jo, Abüdongba Jisu Khrista nengla amüwanungti tsü khyüchonung, müküpnung, tunüo, Isaiah yürüba münga, adikehlang ihsanü khichoroh-i, lüpcho tsü Abüdongba-nü tsele, lümchung yoba jüba, hütsüla ihsa dikeh würe, ako hütsüla du ihsa li changkanung e. Hütsüeko, ihsanü, Abüdongba Jisu Khrista te complain thsanung mühle. Fü alih fü khüdunü, fü tangrü te, tuepü arüh kyo, hütsü kyo, mülung khüdi atsa atsa, athingdang i, mükülüpcho ko complain thsanung, tusü mühle. Tuepü ila arüh kyo alirü mükangsohchorü. Tuepü ila arüh kyo akhi amüdherü sapaburü mükangsohchorü. Tuepü arüh kyo hütsüta müthsasohchorü. Ako ihsanü complain müthsanung. Nü tu suro la liro hütsünü nü ko jingnung. I tu suro la liro hütsünü nü ko jingnung. Ako ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba jiyü atsati tsü bichi. Künyang longphinü ako ngun ola mütsa kyo. Akang yuzi ihnü changdacho kyo. Tselenü Abüdongba-nü lümchung chung yoba jüba hütsüla chenge i khümcho lile. Tselenü nü khyang Abüdongba-nü lümchung chung yoba jüle ako hütsüla nü khümcho wünung. Hütsüla nü amüwanung khyücho wünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü müiliba yuzirüti ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla amüwanung la nohlüm atsa kyo wünung müküpnung ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Khüdu-inü yuchiko ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje jübong jiso. Hiba limih la, tu kyo, tu suro mütonge hütsüri apüm tsele nünü ihrü khyang chung yoba jürü thsachonü. Ihrünü tusü müsusüba, tusü mülümthingba künyang longphi dunü nü nengsenü. Ihrü minü hiba limih la ko hiba shang la. Hiroh-i suro la, lichehnung thsa ko nguchehnung thsa. Nünü müwajücho mah-o ba anengse ducho. Nyümong mükhu künyangnü tsenung ihrü lasihking la nünü chodang. Khütoi phamüling lümbanü longri liro amüiba wa. Nünü hütsüri suro mütonung tsele lümchung yoba jüba mütorü thsachonü. Hiri alongri suro phamüling suro apüm nünü khyamüiba jüba. Khrista khümkibo ki lüpcho ko chewünung du nünü trong ko rükong. Nü achomangnü. Hita shitocho nü khyang anengse amülacho. Nguchiti tham. Ihrü za shotsi te Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre wa nü lümchoroh-i du thsa. Amen.